Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀедегӀун гьаризе ккарал жалатлъан рикӀкӀун букӀана заман щведал рукъалде яс кьеги, васасе чӀужу ячингиха. Гьелъул хӀакъалъулъ Къуръаналдаги аятал рачӀана, ригьин гьабизе ккеялъулха, гьабиялъул хиралъиялъул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيامى منكم, цо аят вачӀана гьедин, فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن. Гьаб нахъчӀвай буго гьаб цо аят, чӀужу ячинчӀогон чӀей. Гьединго цоги аяталда буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Гьабги чӀужу ячин, ригьин гьаби беццун бицараб аят буго. Гьединго доб ТӀадегӀанав Аллагьас дол вализаби, цинги долги реццун Къуръаналда аят абуна, бачӀана аят, доб лъикӀай хъизан гьарунха, лъикӀай хъизан тӀалаб гьабиялъул. Щиб магӀналда бачӀараб? Гьаб магӀналда бачӀана: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين, илан абун, цин доб Аллагьасде гьарун, лъикӀаб ригьин, лъикӀай чӀужу дандеяхъинха. Гьединго абула буго ТӀадегӀан Аллагьасила Къуръаналда цониги цинги авараг рехсечӀила чӀужу ячарав гуронани. Аварагзаби гӀемер рукӀана. 124 000 вукӀана авараг. Гьезулъа цонигияв чӀужу ячарав чи гурони Къуръаналда Аллагьас рехсон гьечӀо. ГӀиса, гӀалайгьиссалам, дос, иншаллагь, дов рещтӀун хадув чӀужу ячине йиго дос. Дос, дов зобалалде инелде, чӀужу ячинчӀо. Гьанжеги гъоб Дамаскалъул доб мажгит буго, доб хъахӀаб минарет бугеб, дов рещтӀинда гуронани, доб Сириялда доб питна чӀезе гьечӀо. Доб гӀаламат буго, дов рещтӀинда дос чӀезабизе буго доб, иншаллагь, досги чӀужу ячине йиго. Гьасие лъималги гьаризе руго. Гьединго аварагасул хӀадисал гӀемер руго, никахӀ, доб никахӀ гьаби доб суннат, жиндир суннат вугилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонги жиндир суннат тарав чи, гьев жиндаса вуссарав чи вугилаха магӀна. Жиндир фитрат, жиндир рацӀцӀалъи бокьарав чиясламуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир суннат цӀунейил. Гьединго амуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة حتى بالسقط, илан абун, аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, никахӀ гьабе, цинги нуж цӀикӀкӀине ругила. Жив ГӀарасат майданалда нужедалъун чӀухӀулилаха, гӀемер уммат вукӀиналъ нужедалъун чӀухӀулилаха. Гьединал гӀемерал цинги хӀадисал руго, доб ригьин гьабизе ккеялъулха. Бишр ибн ХӀарисица амуго, гьединго асарал руго ГӀумар асхӀабасул, разияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀабиде абула, разияллагьу гӀангьу, Фарукъ, хӀакъалдаги цинги батӀулалдаги гьоркьоб батӀалъи гьабулев вуго Фарукъ. ГӀумар асхӀабасул рагӀи буго, разияллагьу гӀангьу: لا يمنع من النكاح إلا عجز أو فجور. НикахӀалдаса чӀужу ячинчӀогон чияс толарила, ягъо унтарав вукӀунила, ягъо мунагьалда вукӀунила. Гьеб кӀиялъуго цоя. Цинги доб заман щведал, дов васасе чӀужуги ячинчӀонани, яс рукъалдеги кьечӀонани, диналъул вацал, ГӀумар асхӀабасул рагӀи бугоха: «Гьагъаз мунагь гьаби гъозда гуреб гӀайиб бугеб, диналъул вацал, гъозул эбел-инсуда буго гӀайиб». Гъозул эбел-инсуда буго. Щай гъоб букӀуна эбел-инсуда гӀайиб? Васасе буго чӀужу ячине заман щун. Ячун, осие цо гӀадан ячинчӀогон, цин гьаз ккола театр гьабизе, сахаб соналъги тӀаделъун. Цинги осие къварараб жо гурелъул, осие къваранго чӀужу ячин. Цо гьитӀинаб мавлидги гьабун, осие чӀужу ячинегӀан кӀиго-лъабго соналъ цӀала гъозоб, цӀараб гӀадлан халат гьабун, гъов васги цинги гъозо гӀебеде ун вата. ГӀайиб лъида бугеб, диналъул вац? ГӀайиб буго эбел-инсуда. Лъималада нойца гъодинаб жо гьабуни гӀайиб гьабуге, гӀайиб нужедаго гьабе. Лъимал заманалда рукъалде кьунани, заманалда чӀужуги ячанани, проблема тӀаса ккола. ГӀумар асхӀабасул рагӀи бугоха: я унтарав, я мунагь гьабулев чи, чӀужу гьечӀев чи. Гьединго Бишр ибн ХӀарисица амуго, дов АхӀмад ибн ХӀамбал лъабго жоялъ жиндаса тӀадегӀанлъанила. Сундалъун: «БитӀалабил хӀалали ли нафсигьи ва ли гъайригьи», – илан ан буго. Доб хӀалалаб жо жиндегоги тӀалаб гьабиялъ, цойгиязе, хъизаналъе тӀалаб гьабиялъгиха. Жинца дов Бишр ибн ХӀарисил хъизан йикӀун гьечӀо, жинца цохӀо жиндего тӀалаб гьабун тола бугила, амма дос киназего тӀалаб гьабулабгила. Гьедилан хиралъи буго гъолъул, нилъеца доб хъизаналъе хӀалалаб мал тӀалаб гьабиялъул бицун букӀана бугеб хасаб даража. Гьанчи доб гӀемерисеб нилъер букӀунеб суал буго, гӀолохъабазулги букӀуна, чӀахӀиязулги букӀуна, кинай гӀадан ячине? Гъо буго ишин важный момент, кинай гӀадан ячине аб. Микьо жо букӀине кколила чӀужугӀаданалда ячине ккани, микьо хаслъи, тӀоцебесеб буго динияй, кӀиабилеб тӀабигӀат берцинай, цинги магьари тӀадагьай, лъимер гьабулей, насаб бугей, цинги цӀаго гӀагарай йикӀунгутӀи, цинги яс гӀадан йикӀин гьаниб хъван буго, цо, кӀиго, лъабго, ункъо, щуго, анлъабилеб бакӀалъха. Яс гӀадан йикӀиналдаса цебе хъван буго динияй йикӀинги, тӀабигӀат берцинаб букӀинги, жийго цо дагьай берцинай йикӀин, магьари тӀадегӀан тӀудаб дагьаб букӀин, лъимер гьабулей йикӀин. Гьалда хадуб хъван буго яс гӀадан йикӀин, цинги насаб. Насабги кутакалда къваркьизе кколеб жо буго, гӀагарай йикӀунгутӀигиха, цӀаго гӀагарайги ячине лъикӀаб гьечӀо. ТӀоцебесеб дин, гьеб аслу буго, кинабниги жоялъулъ, доб дин гьечӀей йигонани, долъ жийго цӀунуларо. Долъ росасе заралги гьабула. Доб гӀадамазда гьоркьоб кутакалда суризеги гьавула дин гьечӀей йигони дой гӀаданалъ. Досул цинги гӀемер бугеб рекӀел, доб рекӀел бакӀлъиялъ, досул цинги кидаго щаклъиялда хутӀула дов. МагӀишатги щокъроб къала досда, динияй чӀужу ячинчӀунан. Досу кидаго досда тӀаса балагь унаро. Доб тӀаса-маса хъатанани, дов живгоги цинги долда релълъарав вукӀинарищха? Гьаб буго динияв чияс гъодинай чӀужу ячаниха дин гьечӀей. Амма доб дин гьечӀолъиялде тӀаде, гьадай гӀадан берцинай йигонани, долъул балагь дагьабги кутакаб букӀуна. Щай, росасда дой йиччазе кӀоларо. Досул кин абилеб бихьинчилъи гӀоларо дой йиччазе, дой дагьай берцинайги йигонани. Долъе сабру гьабизеги кӀоларо досда, долдаса сабру гьабизеги кӀоларо досда. Дов вукӀуна аварагасухъе, вачӀана цо яв, дос абуна: «Я Расулуллагьила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир чӀужугӀадан йигила, цинги дос, жинда гъвараб квер нахъ чӀвалареха». Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀар тӀамелалда. Гьас абуна: «Жиндедила дуе кьолила». «Батани жийго тейилан», – абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, – «ккун тейил, дуего тейил». Щай доб аварагас, гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀикмат абураб жоялъул. ТӀоцеве вачӀан доб дой чӀужугӀаданалъ мунагь гьабулалъе бицана досе. Мунагь гьабулей чӀужугӀадан кквезе бегьулар. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀар тӀамейилан. Нахъе дос абуна жиндее дой йокьулила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кквелан щай гъоб абураб? Нагагьлъун гьас цӀарги тӀамун йиччазарав вукӀараани, нилъер заманалда ругел гьал гӀадамаца гӀадин, цӀаралги тӀамун гъоз руччаби рачунел рукӀарал, нахъе вачун, гъов мунагьалдаса цӀун. Доб мунагь цӀарги тӀамун, дой чӀужу ячин, лъабабго цӀарги тӀамун. Доб буго кутакалда кӀудияб мунагь. Кутакалда. Гьадаб жо, диналъул вацал, дида гьединал чагӀи цӀар рикӀкӀун абизе лъала, гьединаб мунагьалда ругел. Лъабго цӀар чӀужуялда тӀамун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъо мунагьалде риччачӀол, гъоб щай, диналъул вацал, гъолде ккарал? Дин гьечӀей гӀадан ячиналъ ккана гъозие гъо. Дин гьечӀей. Нилъер заманалда дин бугей гӀадан къварагӀунгоги йикӀунаро гӀадамасе. Иномаркабги йикӀуна гьелъул васаца. Гьелцинги гъолъул гъоб иномарка цоалъубги тункун гъобги хола, хадув хутӀула, цинги гъов хьихьун гъойгун, цинги тӀокӀаб гъосул вариантги букӀунарелъул, гъой йиччазеги кӀоларо, нагагьлъун йиччананиги цӀар тӀамухъе ячинеги ячун гъосо. Гьанчи долъ гьабулеб мунагьалде гьав гӀахьаллъанани, мисалалъе, мал бугей ячун додин гӀахьаллъанани, гьав долъул гӀахьалчиги вукӀуна, инкар кквечӀунани. Къуръаналда аятги бугелъул: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, къу анфусакум ва агьликум нара». Нужеца нужгоги нужер агьлуги цӀунейила жужахӀалдаса. Гьас кин цӀунилеб доб агьлу жужахӀалдаса, байбихьодаго добасанго дин бугейги ячинчӀогун? Дин бугей дос ячунаро. Халабе нужеца гъозул, цинги цо дагьаб динияй, лъикӀай гӀадан йигонани, гъой къварагӀун йикӀунаро, щайин абунани, гьасулъ жинлъгоги букӀунарелъул. Гьелъила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакалда рагӀа-ракьанде щвезе абунила доб дин бугей гӀадан ячиналъул, дой ячейилан абунха, дин бугей, тӀоцебесеб иргаялда хъван буго динияй гӀадан. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда: «تنكح المرأة لمالها وجمالها وحسبها ودينها». ЧӀужугӀадан ячунила чияс гъолъул малалъе гӀоло, берцинлъиялъе гӀоло, гъолъул цо даража, авторитеталъе гӀолоха, диналъе гӀоло. «فعليك بذات الدين», ламуго, дуца дин бугей ячейила. «تربت يداك», дуда баракат лъелил. Доб рикъзи, доб Аллагьас нилъее кьола доб. Доб рикъзиялда щаклъизе кколаро гӀадан, амма нилъеца сабаб гьабула. Дов Муса авараг, гӀалайгьиссалам, доб чӀужу ячунев чиясул кидаго букӀуна. Гьаб чӀужу ячунев васасулалдаса инсул букӀуна. ЧӀужуги ячун, дов вас вакъоца хвезейин вугевлайккун. Дов Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, дов Аллагьгун кӀалъалаго, субхӀанагьу ва тагӀала, дов Муса аварагасде, дов ФиргӀавниде, дов насихӀат гьабейилла абида, досул цо рекӀелъе ккун буго рикъзиялъул жо. Доба цо нухасанги къварагӀунелъухъа доб лъикӀ тезе малъа. Аллагьас абун буго Муса аварагасде, доб жинхъго букӀараб тӀил цо аскӀобги ганчӀида кьабел, кьаб гьумуго, кӀибихъумуго гамачӀ. Цойги гамачӀ батун буго гъолда жаниб, гургина. Цойги кьабеланго, кьаб гьумуго, гъовги кӀибихъумуго. Гъолда жанивги ватун буго цойги гамачӀ. Гъолъулъги кьабеланго, кьаб гьумуго, гъовги бихъумуго кӀи. Гъолда жанисан бачӀун буго цо шушур, цо жиндаре къараб кунеб жо кӀалдибги ккун, Аллагьасе рецц бугилаха, жинца бижараб махлукъат жинда кӀочонарев, жинца рикъзи кьолевлъи. Гъоба ганчӀида жанибги хьихьула Аллагьас жинцаго бижараб жо. Амма, диналъул вацал, хьихьун, хӀалтӀичӀогон чӀей, доб жо кутакалда нахъегӀанаб жо бу. Хъизан бугев чи хӀалтӀизе ккола, чӀухӀдаризе кколаро. Цинги кигӀан, мисалалъе босани, лъикӀабилан нилъеца абулаха, нилъер гӀадамазе бокьулеб хӀалтӀи буго ахирзаманалда телефоналъул цо лъабго кнопкаги мерхьун, цинги цо 2-3 моцӀица хӀалтӀарав чиясул зарплата къое бачӀинеха. Амма, диналъул вацал, хъизан сабаблъун гьаб жиндир чурукаб хӀалтӀи чияс гьабунани, гьесул хасаб даража буго Аллагьасда цебе. Гьесул даража тӀадегӀанаб буго. ХӀалтӀизе ккола, диналъул вацал. Нилъеца бицунаб букӀана диналъул, дин бугей гӀадан ячиналъул. Гьединго абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугонаниги, жинца чӀужу ячанани гъолъул малалъе гӀоло, гъолъул берцинлъиялъе гӀоло, диналъе гӀоло гуре, «حرم مالها وجمالها», долъул дов малалдасаги берцинлъиялдасаги дов махӀрумлъулила. Щив чи вугониги, «ومن نكحها لدينها», амма диналъе гӀоло дов ячанани, динияй гӀадан йикӀилан абун, «رزقه الله مالها وجمالها» илан абун, Аллагьас гьесие гъолъул берцинлъиги малги ризкъилъун кьолила гьесие. Нилъер, диналъул вацал, чӀахӀиял чагӀазде цӀехе, кигӀан нилъ хисун ругел гьаб чӀужу ячиналда гьоркьорха. Цере умумуца хвезе жо битӀулеб букӀун буго дов бахӀаралъул добе, дой бахӀаралъул доре инда, жидерго квен кваназеха, долъул мал къварагӀинчӀогонха, расги къварагӀинчӀо. Гьанчи, диналъул вацал, чияс ячунайго гӀадан ячуна гьесие. КигӀан нахъегӀанав чи вукӀунаро, диналъул вацал, гъов гъолъухъ балагьуларо, гъолъ щиб гьабулеб бугеб. Гьалъул цо лъикӀаб хӀалтӀиги батанани, гьалъул цинги щолеб цо малги батанани, гьас цойги жоялде балагьуларо. Гьасие гьаб кина ятананигиха, гьасие гьалъухъ къварилъи гьечӀо. Гьагъадинав чиясдасан лъараб лъимерги гъосда релълъараб кӀинарищха хадур? Гьанир, диналъул вацал, рачӀунел жалобахъ хал гьабула дица. Гъоб жиндир заманалда жинда рекъараб хӀалихьалъиги къадарлъиги гьабурав чиясул лъималадасан бачӀуна гӀемерисеб жало. ГӀемерисеб жало гъоздасан бачӀун. Байбихьудаго, диналъул вацал, динияй гӀаданги ячун, берцинаб наслуялъе гьас байбихьун букӀараани, гъоб кибе ккелареб букӀараб, кутакалда лъикӀ кколаан, лъикӀал лъималги лъуна. КӀиабилеб буго, диналъул вацал, нилъеца доб динияй йикӀиналъул бицана, ищун кӀвар бугеб жо букӀиналъ, тӀабигӀат берцинай йикӀине ккола. Цинги динияй йикӀунанги абун, мисалалъе, релъедаги къадги как балайго гьай, амма цо рокъоб гьой хьихьараб гӀадин чиги ворчӀуларо, аварагасде рачӀунго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо гӀадан йигила кутакалда лъикӀай как балей, пуланай, пуланай, амма жиндасан мадугьалзабазе зарал букӀунила. Гьей жужахӀалъуй йигиламго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ТӀабигӀатги ккола берцинаб кӀин. Цойги, диналъул вацал, магьари дагьаб кьурай гӀаданги, дагьаб магьариха, нилъеца магьарида лъолеб жо, дагь босулей гӀаданги, дойги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьецинго аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хайрун ниса, ищун лъикӀал руччаби ругила, ахсанугьунна вужугьан, жидер гьурмалги берцинал, ва архасугьунна мугьуран, жидер магьариги дагьал. Цинги доб дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жо жидеего тӀалаб гьабичӀогон, цо дагьа-макъаб жоялде рачӀунелха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир руччаби рачана цо-цоял магьаридае, цинги доб рукъалъул къварагӀелалха, доб гьобойла, доб гьитӀинаб ручной гьобо, цинги гьаб тӀамулеб жо, цинги къандалъ гьединалщинал жал магьаридеги лъунги рачана чанги руччаби. Дозул лъезе жо букӀинчӀонха. Гьаб магьари цӀикӀкӀиналъ, диналъул вацал, доб кутакалда биххула доб. Общество хвезе гьабула долъ. Доб персазул жидер заманалда, доб уже аварагасул заман, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀагарлъун, гьелда гьоркьобха, ищун чурукал, ищун нахъегӀан намунаялъул чагӀи рукӀан дол. ХӀатта гьаб заманалъцин дозу дора гьарун рукӀарал памятникал, цинги гьадаб чуруклъиялъул, гьадазул халабе, доб щай долде ккараб, диналъул вацал? Доб ккун буго дозу иш долде магьари цӀикӀкӀине гьабун. Магьари цӀикӀкӀине гьабураб мехалъ, гьазул ясги ячунаро, васасе чӀужуги щоларо. Гьеб мехалъ гъол чуруклъиялде уна. Гъоб чуруклъиялда ругьунлъизеги ругьунлъул. Гьададин чуруклъанила долила буго киналго гьадаб магьари цӀикӀкӀин сабаблъун. Гьанчи доб жо, диналъул вацал, бусурбабалъ буго. Нилъераниб, алхӀамдулиллагь, шукру гьабизе ккараб хӀал буго. Мисалалъе, дора гӀарабазул ракьалда, нилъее 15 соналъ хӀалтӀайинги щолареб жо магьарида лъезе ккол, гӀемераб жо. Гьелъ дозул ригьналги рукӀунаро, доб цо къисмат дозиеги букӀун. Гьелъго магьари дагьаб бугонани, нилъецаго ясал кьолагоги, нилъерго васазе ясал рачунагоги дагь гьабунани, эбел-инсуеги бигьа буго, ригьналги гьарула, чуруклъиги дагьлъула, сахаб жоялъе буго хер. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀунараллъунги рукӀун. Гьединго ячине лъикӀай гьечӀо, цӀакъго гӀагарай гӀадан ячине лъикӀаб гьечӀо. Цинги нилъер цо-цо букӀуна, яцгӀал ячуна. Цинги гъолда релълъун хайдина рачине гӀемер беццун гьечӀо, амма гьукъарабги гьечӀо. Гьукъарабги гьечӀо. Щай? Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Ла танкихӀул къарабатал къарибата, фа иннал валада юхлакъу дариян». Нужеца ячунгейилаха цӀакъго гӀагарай гӀадан, лъимер лъунила хӀалакъаб инжитаха, лъимер лъунила доб гӀагарай, гьелъ ячине гӀемер беццуларо, амма гьукъарабги гьечӀо, аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо чӀужу гъосул яцгӀал йикӀана, Зайнаб, разияллагьу гӀангьа. Гьал руго, диналъул вацал, гъоб къокъ гьарун, нилъеца цо чӀужугӀаданалъ рукӀине кколел, ячуней ясалъул хал гьабизе кколел жалха. Гьединго яс гьарун рачӀани, диналъул вацал, дов ясалъул инсодаги, цинги доздаги тӀадаб буго хал гьабизе, щив яс гьарун вачӀинав вугевали. Гъосулги ккола хал гьабизе. ТӀабигӀат квешав чиясе яс кьезе бегьуларо. Дин загӀипав чи, гьединго ясалъул дин букӀине кколеб гӀадин, гьасулги букӀине ккола дин. Доб нилъеца васасул рахъалъан диналъул хал гьабичӀонани, дой яс йикӀуна нилъеца гӀадада хвезе гьавун. Аварагасул хӀадис буго, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гъодинаб бакӀалъе кьунани, гъов чи вугила жиндирго гӀагарлъи къотӀизабурав чи. Гъодинаб бакӀалъе яс кьезе бегьулар. Гьанчи нужецаго хал гьабе, диналъул вацал, чӀужу ячине кканани, васги, васасул эменги, эбелги, тухумалда вугевщинав чи ватула, васасе чӀужу ялагьула, кӀазги балей, цинги кӀалги квеша гьечӀей, цинги дин какги балей, пуланай-пуланайха. Цо хӀурулгӀиналъул гӀадинаб тӀабигӀат букӀинеб хъван, гъодинал качестваби ругел гӀадан йикӀунасе къваран. Гьазул жедерго вас вукӀунаро кӀиго капкиде восилгӀанасев жо. Жедерго васасул хал гьабе гъоз. Гъозул гъов вас вукӀун ватанани, гъова къаси-къаси свердила, цинги махцанщинаб жо гьабула, гъов къаси-къаси свердуле, гъосда релълъарай яче осие гъой, гъозу бачӀуна цадахъ, нагагьлъун цадахъ свердизе ккангиха. Гьасие ячунге лъикӀай гӀадан, гъой лъикӀай гӀадан рокъойги гӀодой кӀун йикӀуна, киведа гъов анайила, цинги гьадилан ургъалида. Осдаго релълъарай яче, гьав цо рахъалъе ине, гъой цо рахъалъе инеха. Ялъуни цадахъ ине. Гьединго аварагас амуго, саллаллаху алейхи ва саллям, نكاح رق, никахӀ лагълъи бугила. فلينظر أحدكم أين يضع كريمته. Лагълъи бугила никахӀ, нужеца хал гьабейила, кие яс кьола йиги. Гъов росас цӀар тӀамун гурони гъолда ятӀалъизеги кӀоларелъул. Гьаб щай, диналъул вацал, гьадин бугеб? ГӀемерисел жалобал руго, диналъул вацал, руччабадасан гуро, бихьинадасан. Щиб гьазул бугеб жало? Рокъов вукӀунарилав, хӀалтӀулавги гьечӀо. Рокъов вачӀараб мехалъги телефоналъул, доб цо туманкӀ цебеги къотӀун кьвахӀдела. Хал гьабе, диналъул вацал, нилъеца гӀезарурал васазул. Гьеб буго гӀемераб жало бугеб жо тӀасан. Гьелъ, диналъул вацал, дол лъимал диналда хьихьи. Диналда дол хьихьичӀонани, дол динал васадасан, доздасан гъулараб жо лъунаро. Нилъер лъималин, диналъул вацал, дол. Дозул кутакалда хал гьаби, гьеб кутакалда дол яс кьолеб бакӀалъул хал гьаби кутакалда кӀвар бугеб жо бугила. Щайин абунани, дол росасда кӀолила чӀужуги тун ине бокьараб мехалъ, чӀужуялда досдаса ятӀалъизе кӀоларила. Нилъеца дой кьунани, дой уже дос цӀар тӀамизегӀан досул йикӀуна дой. Цинги дов чи дин гьечӀев ватанани, дов тӀабигӀат квешав чи ватанани. Мисалалъе, доб ригьин гьабиялъул нужецаго хал гьабе, диналъул вацал. Цоха инжитав чи хъизаналде гьоркьове кканани, гьев вукӀа вас, ясалъе щварав рос, ялъунани гьей йикӀа нус. Доб Аллагьасукьа хӀинкъулареб цо жо нилъер хъизаналде гьоркьобе кканани, сахаб хъизан бигъун. Щайин абунани, дос квешлъи гьабула киса-кибе. Долъул гӀайиб лъида бугеб, диналъул вацал? ГӀайиб нилъеда букӀинарищха, доб тӀабигӀат берцинлъиялдаги, доб диналдаги дол хьихьичӀолъиялъ? Гьелъ кутакалда кӀвар кьезе ккола доб жидерлъего жорарел чагӀазул. Амма, диналъул вацал, додинал чагӀазе, динго гьечӀел, какги баларел, щвара-щвараб квешлъиги гьабулел, додинал чагӀазе ясги кьоге, доз кьуниги хьихьизеги хьихьуларо гъой, гъой йикӀуна гъозда гьоркьой гӀабдаллъунги рикӀкӀун. Щай гьаз гӀадинаб тӀабигӀат хӀалтӀизабуларелъул гъо, гъодинай яс гъозие къварагӀун йикӀунаро. Байбихьудасан ячуне гъоз гъой лъикӀай гӀадан, амма доб лъикӀлъи дозда гьоркьоб хӀебтӀулеб жо гуро доб, гьаб лъикӀлъи гьабулеб тӀабигӀат хасаб буго, гьал сахазул квешлъи батӀаяб жо буго. Гъозул данде кколар. Аллагьас нилъ киналго гьарейги хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьулел, мекъаб жо мекъаблъунги бихьулел. Кинаб гӀамал нилъер батаниги, Аллагьас нилъ гурхӀун, доб хӀисаб-суал гьечӀогон, Фирдавс алжаналде лъугьунеб агьлулъунги гьарейги. والحمد لله رب العالمين.